Bonjour et bienvenue sur le podcast de Kimamori, qui vous propose de découvrir ou redécouvrir les œuvres littéraires d'hier et d'aujourd'hui, leurs auteurs et leurs traducteurs, par le texte et dans l'oralité. Toute cette semaine, vous avez pu savourer les chroniques littéraires d'Alain Di Meglio, extraites du recueil Lochi Mondu, paru aux éditions Albiana, lues par lui en corse, puis en français. Cette sélection d'extraits vous a certainement donné très envie de lire toutes les autres chroniques du livre. Mais voici encore un tout dernier partage où l'auteur nous parle du pont d'Abrà. Originaire de Bonifacio, Alain Di Meglio a partagé sa vie entre Bonifacio, en tant qu'élu municipal délégué à la culture et au patrimoine, et Corte, en tant que professeur des universités à l'INSPE, Institut national supérieur du professorat et de l'éducation, composante de l'Université de Corse. Il est spécialiste de langue corse et d'éducation bilingue. Il écrit et publie régulièrement des poèmes, des nouvelles, des chansons ou des chroniques, en corse et en français. U Ponti d'Abrà, tamanta storia pà 5 minuti. U Ponti d'Abrà hè quiddu chì franca u Taravu. À chì viaghja da Bunifaziu à Aiacciu, u franca dopu à a falata di Bicchisgià è ghjustu prima d'attaccà i teppi di a Bucca di San Ghjorghju. Ma attenti! Ponti d'Abrà, avà ci n'hè dui, u vechju è u novu. U primu hè un magnificu ponti ghjinuvesi chjamatu oghji da i paisani u Ponti Vechju. Hè statu custruitu à u 15u seculu, quandu l'Uffiziu di San Ghjorghju presi u guvernu di a Corsica è dicisi di sviluppà i scambii cummirciali à l'internu di l'isula. Hè cusì chì u Ponti d'Abrà, a so finalità era di metta in leia i pievi d'Urnanu è di Cruscaglia. Sapemu chì in Corsica sana si poni truvà sti ponti più o menu impurtanti. A maiò parti custituiscini veri munimenti di sudezza è di biddezza architetturali. Certi, cum'è Spin'à Cavaddu, nant'à u Rizzanesi, poni essa pisani, ma a maiò parti sò ghjinuvesi. U Ponti Vechju d'Abrà, cum'è monda altri, hè fattu pà risista à i pieni putenti. Hè par quissu chì l'arcu principali s'appoghja nant'à dui spondi scelti di u fiumi chì si lascia un massimu di passaghju. U novu ponti s'hà tinutu u nomi di Ponti d'Abrà ed hè statu inauguratu d'austu 2008. Fù prisintatu cum'è una di i primi realizazioni di u prugramma eccezziunali d'invistiscimentu, u famosu PEI. L'opara hè di bedda fattura è di qualità, 204 metri di lungura, è suprana da 30 metri u Ponti Vechju, chì li porta quantunqua à cinqui seculi. Ma à stu ponti novu ùn li sò mancati nè strazii nè critichi. Una chì u cantieri fù l'ogettu di un attentatu in una nuttata di sittembri 2006. Forsa chì u fattu di chjamà l'impresi furisteri ùn piacia micca massimu, più chì un annu dopu, d'uttrovi 2007, a villa di u PDG di a sucità Colas salta è u FLNC ùn piatta micca a leia cù u PEI. In u frattempu, trè operai d'urighjini maruccana si tumbani in un accidenti di cantieri caschendu 30 metri in ghjò da una passarella metallica. Dispettu di a storia, in 'ssa Corsica chì s'era cinta di torri contr'à i Mori, sò i Maruccani chì facini i ponti oghji. À mezu à tutti i strazii, nasci dinò una critica di u pianu stradali chì faci tamant'opari pà vincia circa 5 minuti. À u mumentu di l'inaugurazioni, Ange Santini facia valè chì pocu cuntava u tempu, ma chì l'anzianu ponti era malpraticu è u passaghju à l'umbria ancu piriculosu. In fin di contu, misuremu tutta a simbolica trà u ponti vechju è u ponti novu d'Abrà. 5 seculi par 5 minuti à nomi di a qualità di i scambii. A pacienza ci voli dinò appena più luntanu, in Ulmetu. Ci sò i fochi di circulazioni chì alternani u traficu in piena naziunali. S'è vo piddeti u russu, seti capaci à perda i 5 minuti vinti in Abrà. Le pont d'Abra. Toute une histoire pour 5 minutes. Le pont d'Abra est entré dans notre patrimoine, que l'on se réfère au vieil ouvrage du 15e siècle ou que l'on évoque la superbe réalisation financée par le Programme exceptionnel d'investissement, PEI, et achevée en 2008. Le vieux pont s'inscrit comme tant d'autres dans l'ensemble des ouvrages d'art génois que l'on trouve dans toute la Corse fluviale : Altiani, Accia, Asco, Ponte Leccia, Pianella ou Zaglia. Beaucoup de toponymes sont liés à ce maillage des lieux et des hommes qui constitue un projet permanent pour la Corse. La politique de l'Office de Saint-Georges au 15e siècle y est pour beaucoup. Les Génois prennent alors la mesure des besoins en communication interne de l'île et font réaliser de magnifiques ouvrages alliant l'esthétique à la résistance aux violentes crues qui caractérisent la Corse. Le nouveau pont d'Abra relève de la même logique. Dans ce lieu très vallonné entre Casalabriva et le col de Saint-Georges, l'ancien tracé de la territoriale reliant Ajaccio à Bonifacio était malaisé, voire dangereux, dans cet endroit constamment à l'ombre. Le fameux PEI permettait enfin d'élargir et de gagner du temps par un aménagement comprenant ce pont de 204 mètres, dominant l'ancien de 30 mètres de hauteur. Mais le bel ouvrage moderne, ouvert à la circulation en août 2008 et commencé en 2005, ne se fit pas sans douleur, sans obstacle ou sans ironie. Douleur de la perte de trois ouvriers marocains victimes d'une chute de passerelle métallique en février 2007. Obstacle et retard par un premier attentat en 2006 sur le chantier, dénonçant par graffiti un PEI au bénéfice d'entreprises non corses. Un second attentat touchera en 2007 la villa du PDG de l'une des sociétés internationales, la Colas, employée pour le PEI et notamment pour l'ouvrage du pont d'Abra. Pourtant, le PDG avait un nom prédestiné. Il s'appelait Alain Dupont. Quant à l'ironie, elle concerne aussi la glose et même la critique qui se sont développées alors autour du fait que le pont, tout de même conséquent, ne permettait de gagner qu'au plus 5 minutes. 5 siècles entre le vieux pont génois et ce nouvel ouvrage, c'est presque la mesure de ce que l'on nomme le retard historique de la Corse pour son réseau routier. 5 siècles pour 5 minutes, qui deviennent donc précieuses dans un cadre montagneux comme ici. Mais il est encore question de patience lorsque, quelques kilomètres plus loin, à Olmeto, vous tombez sur un feu rouge qui alterne la circulation de la nationale pour permettre de traverser le village. Et là, vous perdez les 5 minutes que vous venez de gagner en 5 siècles et quelques impôts. Une fois passés les magnifiques ponts d'Abra, c'est à Olmeto que vous tombez de haut. Vous venez d'entendre une chronique d'Alain Di Meglio, extrait du recueil Lochi Mondu, paru aux éditions Albiana, lu par l'auteur. Nous sommes certains que, comme nous, vous avez été subjugués par cette série bilingue corse-français. Dans 15 jours, vous pourrez suivre une nouvelle série du podcast de Kimamori, toujours construite autour d'un auteur, d'un traducteur ou d'une thématique. Chères auditrices, chers auditeurs, n'hésitez pas à consulter notre site internet kimamori.fr, nous suivre sur les réseaux sociaux, et nous serions très heureux de vous voir rejoindre notre communauté de lecteurs en adhérant à notre association.